الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في آيات أخرى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العظيم. Pertama-tama, mae maki' nakke ma'sukkuru' tammattappu mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng nasaba' ia ansareki umuru' mala'bu, cenggere' magassing, na ri anne saatka, ri anne alloa, nia' kijaki anrapikangi, iamintu laksanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, khususna ikatte nikanaya bura'ne, iamintu sambayang Jumaka. Sallam siagang pappakasalama' tuli tena nile'ba' takkaluppa ngkirimkangi Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'bia le'baka niutus ri tompo'na anne linoa, salah satu iami antu إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Salah satu risalahnya Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iamintu untuk menyempurnakan yang namanya akhlak manusia. Nasaba' akhlakna anne nikanaya rupa tau sebelum tenanapa na antama' nikanaya yareka nikiring anne nikanaya agama Islam, addinul Islam mange ri tompo'na anne linoa, akhlakna iami antu masih dalam keadaan jahiliyah. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, naeroka ngalleangki se're judul khutbah anne alloa, iamintu ri masalana passala'na nikanaya pangalleang je'ne' sambayang, yareka apa, pasalna nikanaya, yareka masalana nikanaya wudu. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخلها من أيها شاء." Ya, jari anne sumpae ri hadise'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angkana inai-nai salah satu di antara kita nia' angngalle je'ne' sambayang, nampa nasempurnakang injo sumpae nikanaya wudu'nya, yareka je'ne' sambayanna nasempurnakangi. Jadi yang dimaksud di sini adalah tau niaka ansempurnakangi iamintu je'ne' sambayanna. Tariangmi injo nikanaya manyempurnakang iamintu je'ne' sambayang. Ri lalang sura' Al-Maidah ayat 6, le'ba' nakio'mi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة." Hai sikamma tau matappaka, wahai orang-orang yang beriman, na punna niaki lanuentengang sambayanga, iami antu angngalle mako je'ne' sambayang. Jari rokkonna antu sumpae je'ne' sambayang appaki. Rokkonna yareka rukunnya tadi yang rukun berwudu itu ada empat. Punna inne sumpae appaka tena nassa, yareka tena nasempurna, ma'nassa tena nassa je'ne' sambayanga. Na punna tena nassa je'ne' sambayanga, berarti tena to nassa sambayanga. Jadi anne kata kuncina, Pak, otomatis intu punna tena nassa je'ne' sambayanga, pasti tena to nassa sambayanga. Nasaba' untu' assambayang mesti didahului dengan wudu. Punna lassambayangi taua, mesti iamintu nia' nikana angngalle ro je'ne' sambayang taua. Na punna tena sumpae nassa je'ne' sambayanga, berarti tena sambayang kigaukang. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, makanya punna ri paralloa anne sumpae tulu niaki kulang-ulang inne ri apa ya, passalaka masalah wuduka. Nasaba' apa? Ianne sumpae poko'na ibadaya. Nasaba' poko'na ibadaya sumpae iamintu sambayanga. Ya, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Anu pertamaya niparessa ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri allo kiama'na Karaeng Allahu, ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu sambayanga. Artina punna sempurna injo nikanaya sambayanga, tantu amalan-amalan maraengannaya sempurna tongi. Tetapi tentuna untuk sempurna iamintu nikanaya sambayanga, tentu yang perlu diperhatikan iamintu yang pertama adalah inne je'ne' sambayang. Jari appaki intu sumpae rukkuna ri lalang sura' Maida. Yang pertama nakana sumpae, "Faghsilu wujuhakum." Ya, jari niaki intu sumpae niusap yareka nibissai nikanaya rupa. Sengkurang-kuranna pintallung. Jari inne rukkuna sumpae. Jari punna injo sumpae nibissai limaya, akkalimo'moro' taua, nialle sumpae nipantama' je'ne' kareka murua, itu hanyalah sunna'. Sunna'na injo sumpae. Jari manna tenaja nigaukang injo sumpae, iamintu tetap assai sambayang, tetapji sumpae assaji nisambayanga, manna tena nigaukang injo. Tetapi punna inne appaka tena mantu nassaji sambayanga. Yang pertama sumpae ri lalang sura' Al-Maidah, "Faghsilu wujuhakum." Iamintu parallui, iaminne sumpaenna nikana sempurna wuduka, punna ianne sumpae sempurna anne. Yang pertama sumpae ni, diusapki yareka nibissai rupaya. Jangang sampai ngalleki je'ne' sambayang, na ia je'ne' sumpae nibasai naunne ri dallekang. Jari yang masuk sebagai muka yareka rupa, iamintu sumpae batasna ri inne ri toliae. Jari punna niaki ngalle je'ne' sambayang, mesti basa sanggenna anrinni. Ya, basa sanggenna anrinni, sanggenna rate ri abanga sumpae, itu perlu basa. Na punna ri dallekangja sumpae kisapu-sapu, kaminna tena nalla'bang, otomatis tena nassa je'ne' sambayang. Na punna tena nassa je'ne' sambayanga, massing kisseng ngasemmi ri passing mangentang, karena tena to nassa sambayanga. Ah, ini yang pertama, rukkonna injo sumpae je'ne' sambayanga. Yang kedua, "Wa aidiakum ilal marafiq." Iamintu niusapki limaya, pertama lima kanang. Ilal marafiq, sanggenna sumpae mae ri sikua, singkuluka. Jari punna nia' ngalle je'ne' sambayang nasaba' ri dallekang jakunne nabasai sanggenna ri tangnga, kita bisa jamin angkana tena nassa je'ne' sambayanga, Pak. Ianne parallu kupassingarrangki nasaba' ianne poko'na. Jangan sampai kita sudah berpuluh-puluh tahun iamintu ngalle je'ne' sambayang, tetapi punna tena kissengi tidak jadi masalah. Tapi inni alloa insya Allah kissemmi. Jari punna ngalle je'ne' sambayang na ijanna nibasai, sanggenna anrinni, otomatis tena nassa je'ne' sambayang, Pak. Ri lalang sura' Al-Maidah, kesempurnaan injo nikanaya wudu. Punna kunna jama sanggenna, jadi mesti basa sanggenna anrinni. Punna parallu nipanaiki, kaminna nipalaloi punna supaya lebih assai pole. Jangan sampai kita berpuluh-puluh tahun mintu ngalle je'ne' sambayang, nampa kini kigaukang sambayanga, tetapi tena nassa je'ne' sambayanta, otomatis tena to nassa sambayang. Ah, ini yang kedua. Wa aidiakum ilal marafiq. Sanggenna iamintu singkuluka. Ah, inne parallui sekurang-kurangna pintallung. Ya. Paling loena mintu pingappa. Jangan sampai karena naka, ero' kanakki tangkasa' dudu punna ngalle je'ne' sambayang naki sare pi sampulo, tena nacoco'. Itu berlebih-lebihan. Iami nasumpai ibadah tenaya nangai Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, punna misalna a'labi-la'biki. Injomi nikana bid'ah arenna. Jari pintallunji paling loe, pinruang paling kurang. Ya, inne nisumpae sanggenna mae ri kiriakang mato, mesti sanggenna basa anrinni. Ya, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga nakana anjo ri ayat kasumpae, "Wamsahu biru'usikum." Diusapla, iamintu niusapki yareka nisappuruki iamintu uka. Ya. Jari punna nia' pukutana antekamma injo punna tena u, ya, karena tetap manna gondolo' tau tetapki niusap mae ri boko. Punna ri sunna, punna sumpai iami antu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni punna ngalle je'ne' sambayang, nasaba' biasa kucini' ammake songko' kamne nasaba' ri dallekang jaki' titti-tittili' kamne. Jari punna ngalleki je'ne' sambayang na ri dallekang jaki' titti-tittili' kamne, Pak, otomatis tena antu nassa je'ne' sambayang. Punna ri dallekang jaki' titti-tittili', apalagi punna makeki songko'. Jari parallu sumpai nisungke songkoka nampa nisappuru' mae ri bokoang kamne. Jari kamma anne punna ningalle je'ne' sambayang nampa nibuang nampa nisappuru' mae ri bokoang. Punna baine la'bu'na itu parallui nampa pakamne sumpai ri bokoang. Nampa napainro mae ri dallekang, nampa mae ri tolinna sikaliji, Pak. Jari inni ri sunna'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikaliji. Nasaba' nakana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Sanna' nakkukku sumpai ri sari'battangku." Apa nangkana sahabatna anjo sumpai Na'bita sumpai? Angkana, "Bukankah kami ini adalah saudaramu ya Rasulullah?" Nakana anjo sumpai langngereki ri dallekanna. Nakana, "Kalian adalah sahabatku. Sari'battangku iamintu tau tenaya nanacinika. Ikatteminne ngasengi. Na sanna' nakku'na ri Na'bita mae ri katte, tareang minjo termasu' nakanakkukia Na'bita, iamintu tau tulu niaka ngalle je'ne' sambayang na sempurna batena ngalle je'ne' sambayang. Sanna' nakanakkukikinta Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba' anne sumpai je'ne' sambayanga lanjari tandai, lanjari cahaya sumpai ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri rupanta. Jari antu sumpai Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasaba' miliarangi tau salla' ri bokona, ri allo ri boko la'nassa. Ianjo naissengi sumpai nabate Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana inne umma'na, nasaba' nia'na antu je'ne' sambayang ri rupaya. Nia'na je'ne' sambayang ri limaya, ri bangkeng, dan lain sebagainya, nasaba' itulah yang membedakan sumpai, nasaba' akan mengeluarkan cahaya sumpai iamintu nacini' tau Na'bita salla' ri allo ri bokona. Jari tantu sumpai nampaki nacini' naissemmi Na'bita ummakku ngaseng anne mae. Iya, makanya kita perlu sempurnakan ini nikanaya je'ne' sambayang. Kemudian iaminjo sumpai ri sunna'na, iamintu sikali je'ne' sappuru'. Iaminjo sempurna injo sumpai punna kamma anjo batena. Jari punna nititti-tittili'ja, itu bisa juga akkulle tonji nititti-tittili' pintallung, tetapi musti naolo yuka. Ya, musti naolo yuka. Jadi yang dimaksud di sini, "Wamsahu biru'usikum", mesti nisappuruki yuka. Itulah keabsahanna nikanaya sumpai je'ne' sambayang. Ya, jadi parallui hati-hati sumpai nasaba' punna tena nassa je'ne' sambayang, tantu tena nassa sambayang. Kemudian ri lalang surah Al-Maidah yang keempat injo sumpai rukkonna sumpai je'ne' sambayanga, iamiantu "Wa arjulakum ilal ka'bain". Iamintu nibissai bangkenga, sa'genna sumpai nalewati nikanaya duku-duku. Yareka nalewati nikanaya mata kaki. Nasaba' biasa nia' antu tau ngalle je'ne' sambayang supaya injo karanga sumpai supaya nalleji natudu-tuduki kaminang natudu-tudu bangkenna mae jore', tena nasappuruki sa'genna mae ri duku-dukuna. Saba' punna tena nabasa sa'genna mae ri duku-dukuta, tena nassa je'ne' sambayang. Iaminne sumpai appaka rukkonna nikanaya je'ne' sambayang. Jari punna iaminne appaka sumpai sempurna, iaminne sumpai iami antu sempurna ianne rukkonna je'ne' sambayang appaka, maka itulah, maka kita akan yang menyempurnakan nikanaya wudu. Iaminjo nikana sempurna nikanaya wudu. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, na injo sumpai ri haddesenga kana inai-nai sumpai ansempurnakangi wudu'na, maka niaki sumpai nijamin ri suruga, nipantama ri suruga ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu lanisungkeang ngasengi, iamintu sagantuju pakke'bu'na suruga. "Illa futihat lahul abwabul jannah tsamaniyah, yadkhuluha min ayyiha sya'." Akkulle nipile sumpai yang mana saja yang kita mau masuki. Jari ini jaminanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalang haddesenga kanaya, inai-nai sumpai ngalle je'ne' sambayang, kemudian nasempurnakangi wudu'na, kemudian dia mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah", aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan tidak ada sekutu bagi-Nya, "wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", dan kita mengucapkan bahwa tiada utusan selain dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itulah kita melakukan yang namanya penyempurnaan wudu. Jadi, punna niki ngalle je'ne' sambayang, kemudian kita berucap, "Asyhadu an la ilaha illallah, wahdahu la syarika, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," itulah yang dimaksud menyempurnakan wudu. Punna sempurna injo sumpai batena ngalle je'ne' sambayang, kemudian kita mengucapkan itu, maka insya Allah nasungkiangki surugana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan dibukakan surganya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kedelapan pintu surga itu, kita memilihnya di mana saja kita mau masuk. Luar biasa, Pak, ini nikana je'ne' sambayang punna sempurnai. Na tantuna sumpae, punna ngalleki je'ne' sambayang dengan sempurna, tantu nia' tongki allassanakang nikana sambayang secara sempurna. Karena tidak mungkin itu nangalleki je'ne' sambayang, yareka tulu ngalleki je'ne' sambayang, na punna tena naki sambayang. Ya, kecuali sumpae iamintu nia' sahabatna Na'bita nikana Bilal. Nia' sahabatna nikana Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iamintu nikana Bilal bin Rabah, tau le'leng. Iaminne tallasa injo Na'bita nalangngere'mi sumpae sa'ra bangkenna yareka sa'ra sandala'na lalang ri suruga, anne daka assa'ra-sa'ra Bilal. Nilangngere'mi sa'ra bangkenna iamintu sumpae ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalang suruga. Na nikuta'nammo ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Apa minjo amalannu sumpae, ya Bilal, angngura sumpae nania' kulangngere' sa'ra bangkennu yareka sa'ra sandala'nu ri lalang ri suruga?" Otomatis na punna nia'mi sa'ra bangkenna yareka sa'ra sandala'na lalang ri suruga, berarti taunna antama' tommi ri suruga. Na masih hidup. Attallasa injo anjo Bilal, Pak. Nanilangngere'mo sumpae anre Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'ra bangkenna yareka sa'ra sandala'na lalang ri suruga. Apa nangkana, "Ya Rasulullah, ianjo amalanku sumpae iamintu tulu niaka ngalle je'ne' sambayang. Tulu niaka ngalle je'ne' sambayang, sampang gesaraki je'ne' sambayangku sambayang mase'. Sampang gesaraki je'ne' sambayangku, ngalle mase' je'ne' sambayang, nampa sambayanga ruang rakaat." Jari sampang gesaraki je'ne' sambayangna Bilal, angngalle je'ne' sambayang nampa sambayang ruang rakaat. Inilah yang dilakukan Bilal secara terus-menerus sehingga dia dijamin masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, jari mae maki, Pak, inni nikanaya je'ne' sambayang, insya Allah akan menjaga kita untuk senantiasa istiqamah dalam kebaikan. Jari, angngapa nakubahas inni sumpae karena masalah je'ne' sambayanga? Nasaba' innemi sumpae, na punna tena nassa je'ne' sambayanga, tantu tena to nassa sambayanga. Jari, insya Allah, kenapa saya juga, angngapa nakupakasingara' inni? Nasaba', alhamdulillah, saya juga sudah berpuluh-puluh tahun itu tenaja nakuistiqamah, tetapi tena mantu naero' pede matangku, na punna tena nakungngalle je'ne' sambayang, nampa mae tinro. Ya, tena naero', iamintu manna sumpae latinroma. Na punna nampa naung-naung karena tenapa nakungngalle je'ne' sambayang, mesti saya berwudu dulu baru tidur. Nasaba' apa? Inai-nai injo sumpae iamintu attinro dalam keadaan ngalle je'ne' sambayang, maka senantiasa injo malaeka' kana jagaiki, Pak. Kiri kanan, punna nia'ki anggili lalang sambayanta, nadoakangki malaeka', "Mudah-mudahan tulu nia'ki nurahmati inne hambamu, ya Allah." A'gilingki isse mae ri kiri, nadoakang maki isse malaeka', "Mudah-mudahan tulu nia'ki sumpae iamintu nusare kabajikang inne hambamu, ya Allah." Itu malaikat akan mendoakan kita, na punna senantiasa nia'ki ngalle je'ne' sambayang, punna nia'ki latinro. Ya, jadi saya tidak pernah tinggalkan ini, sudah berpuluh-puluh tahun. Ya, paling sekurang-kurangna punna sanna' dingingku tena kungngalle je'ne' sambayang, saya akan bertayamum kemudian baru melanjutkan tidur. Ya, iaminne sumpae nakupakasingarang nasaba' ini adalah sesuatu yang baik. Makanya mudah-mudahan kita juga di sini iamintu nania' angkulle laksanakan inne nasaba' inne amala' sanna' nangaina Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Nah, di khutbah yang kedua ini, mari kita senantiasa ngangkaki limanta na berdoa mae ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nania'ki senantiasa iamintu nasare kekuatan untuk tulu nia' angngalle je'ne' sambayang. Na punna le'baki ngalle je'ne' sambayang, tena nakikaluppai sambayanga. Nasaba' paraccumaji sumpae tau ngalle je'ne' sambayang, na punna tena nakilanjuki sambayanga. Artinya apa? Na punna nia'ki ngalle je'ne' sambayang, mesti lasambayang taua. Itu kuncinya, na punna nia'ki ngalle je'ne' sambayang, pasti kilanjut tongi, kigaukang injo nikanaya sambayang. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.